E anakku, punna niakko sallang ammantang ri se'reang pa'rasangang, tutuko ri gau' baji', siagang tutuko ri ampe-ampenu. Tangaraki gau'nu, naia nualle anrong guru. Alle bajika nanutantangi kodia. Nasaba' sitojeng-tojenna gau' bajika siagang ampe-ampe mabajika angngerang kasannangang siagang kasalamakkang. Baji' tompoeng niassenna ana', angkanaya siballa'ji antu bajika siagang kodia. Kamma tonji antu nawa-nawaya, manna balla' rinring bulo, assala' angnganre pangngadakkang. Issengi ana', punna attojeng-tojeng mallakko ri Allata'ala, pa'rupai passuroanna, nanuliliang pappisangkana. Na ia-ianamo tau anggaukang passuroang nanaliliang pappisangkana, ma'nassa iami antu tanra tau salama', tanra tau nikamaseang ri Karaeng Mappa'jaria. E Karaengku, kisungkeang laloa' oloang, akkullea angngerang mae kabajikang. Akkullea ampakabajiki sambayangku, ampakabajiki ampe-ampeku. Kisareang laloa' Karaeng, batangkale masalewangang. Kipabellaianga' Karaeng battu ri balaya. E Karaeng, kipakacinikanga' agang akkullea angngerang kabajikang mae ri nakke. Agang kammaya sari'battang, agang kurapanga bulaeng ti'no', agang tallangnge-langngerang ri tau maraeng.